Also, ich han hie ene Breef, dao schrief ene Mann aan zien vrouw. Leef Trautje, üvver dene lèste Breef han ich mich erg jefreut. Ävver du bruks dich wirklich keen Zörg te make. Hie is alles in Order. Ich han alles bestens im Jriff. Et Meddageite koak ich mich zelf. Det klappt jod. In d'r Kühlschrank darfs du waal keen Zement mie stelle. Denn wie ich neulich Pannekook jebacke han, do es d'r zo hell wie ene Steen woode. D'r Stiel van et Metz es mie aafjebroke. Du han ich mie Broaderpel jemaak. Wie die Erpel aan broa wore, bön ich bie d'r Bäcker Brötjes jehole. Ungerwägs han ich mit de Frau Schmitz waal jet te lang verteld. Denn wie ich nao heem kom, do wor die Küök schwat verrook. Die Pann wor jeschmolse un de Kanarievugel koaleschwat un aan 't Hoeste. Ich jleuf, do mot ich morjens nao d'r Dokter joa. Ich han ein Vroag, Trautje. Wie lang motte Eier koake? Ich han die Eier 2 Stonn koake lotte, ävver die zint neet week woode. Du kans mich och jetz weer aanrope, ich han de Telefonrechnung betald. Un dann wull ich dich froage, wat deit man mit aajebrande Melk? Kan man die noch broeke oder mot ich die voetsjödde? Wiel ich keen Tied haw, kós ich och neet speule. Tasse un tellere han ich benee jezat un doe wore die aan 't verschimmele. Op zón kotte Tied han ich det neet veur meujelik jehaoje. Diesdig han ich verjete de deur aaf te sjlete. Wie ich trökkam, doe hauwe ze mich d'r Fernseher jeklaut. Jetz weet ich 't oaves neet mie, wat ich doeë sal, un mot nao de wieëtschaft joa. D'r Kleerkas is och leeg. Ävver dao kan neet te väöl dren jewes zieë, denn doe hes ummer jezag, des te niks veur aan te doeë hes. Ich bön noe vroe, det 't langzaam vreujoa wuuert. Dan wuuert us woning och weer druueg. Ich haw verjete, d'r kraan in 't badezimmer toe te drieje. Godzijdank is det water neet bie os stoa jebleve un aafjelope. Bie Meijers in de woning eren. Meijers wore al bie mich un mende, det v'r die woning noe renovere motte. Doamet wach ich ävver bis des doe weer heem bös. Denn doe wins 't beste, wo man de billigste tapeet un verf jelle kan. Oze kanien, dae loog op ins 's morjes kapot in d'r stal. Ich jleuf, ich han verjete veur dem te vore. Mit miene chef han ich op 't werk krach jekreje. Wiel ich e paar maol te laat jekómme bön. Un doe haet 'r mich vats de künjiging jejeve. Noch jet, Trautje, jeef neet te väöl jeld oet, det v'r, wens doe trökkums, noch jet veur te laeve han. Noch baeter wuuert 't, wens doe dich es poetsvrouw jet d'rbie verdeene kóns. Ich han dich och al ein poetsstel bezorg. Ich han je notietje noch. 't Wichtigste, det han ich ävver verjete. Oze kater, det is ja kene kater. Dae haet juster jónge jekreje. Die ligke allemaol bie dich in 't bed. Doe mós mer ins zieë wie sjeun det dit oetzuut. Veur huuj wil ich sjloss make. Ich wins dich väöl vreud. Un des te die lèste daag van diene oerlaub mit roe un ohne zörg verbringe kans.